Madukhaibo padum 9. Sibo sai mangiubo maza siniu pagu make si mutkhaiboga, chagan khat kadihga nkai kiubo khatdi pakhuga pamalan thiu makbo charuidi gu khamtien si pikhai mibo Iniu ngao-e. Sichiujiu pamalan thiu makbo charuidi si paniu lekhaiboga, nmang kadibo gasu mikhut padbo kumjiu padde, siga naimik nai tingpuk si sibo mikhut siniu tamiu mide. Siga mikha gasu kaorengdung kadihga pad mide. Sichiujiu paliutu charuimai gapui gu pumtan pikhai mide. Sichiujiu paliuniu piubuandung, singbangdung maksai piuriangdungtu nia makra chiudi paliu sanga Tingwang gu madan diangkhai makmaitu ronna kam masara paliu khuga dinkhaide. Sibo kaorengdung siniu maidung situ kamshat raleng suikhai makge, chiudi chahiu 5 lungga pi mathadkhai raleng ronna-e. Paliuniu mathadbo si charuimai gapui maki thad kumgapbo-e. Sibo chahiu 5 lungga si maidung siniu saimi sune, chiudi paliuniu sailu lakge. Khatdi paliuniu kasaibotu phiu sune, chiudi kasaibo si paliu khugasu pak mine. Sibo kaorengdung lun si chariga tadrabo chakondung kum, paliu ju si chamai lun kum, khatdi paliu piga kachia pirun kumbodi bamme. Paliu tham si maipuimai tham kum, khatdi paliu hiu si duangkui hiu kumme. Paliu ga si chaginiu kambo gatop kum, khatdi paliu kan khon si chakon kari tuanglujiu chariga pak kabam kumme. Paliu miga charuimai gapui gu thad kumbo phungkinne. Sichiujiu chahiu 5 lungga chamainatu kam mathad raleng pumtan paliu khuga bamme. Pamalan thiu makbo charuidi situ thinbambo maza siniu paliu riga chawang khat kumjiu mawang bamme. Pazan si Hebrew mailad ganiu Abaddon, Greek mailad gasu Apollyon chiujiu ku-e. Paramba niu kam mahapao chiubo-e. Karaibo maning kamlakbo si ton mide. Haibo sai maning kamlakbo wanglan rabo nia bamkhai-e. Sibo sai charukbo maza siniu pagu make mutkhaiboga, Tingwang masuangga bambo kachia gu rathak bamga chap bambo pake madai gasu chakhon khat I chiu-e. Wakhon siniu charukbo maza khuga din-e, Euphrates giukiga bangkhai bambo maza madai situ phut milo. Sichiujiu sibo wan, sibo hiu khatdi sibo kum gasi chamai zan sum thiujiu zan khattu kamshat mira sibo maza madai situ phutkhai mide. Chakon riga tuangkinbo pariak chaklubo siniu moi kaina-e chiujiu akhuga dinkhai-e. Agu madu ngao gasu ngaobo si haichiu-e. Chakon riga tuangkinmaise paliu gatop niu chami kum heng, khatdi sapphire kumjiu maza-e, khatdi sulphur kumjiu majinbi-e. Chakon pise duangkui pi kumme. Sichiujiu paliu mun gasi chami, mikha khatdi sulphur padle. Paliu mun ganiu padbo chami, mikhut khatdi tatumi rariat sum siniu chamai zan sum thiujiu zan khattu kamshat mide. Palamra chakondung pumtanse paliu mun ga khatdi paliu mi ga bamme. Paliu mise kaniu kumme, sisiniu chamaitu kam azamme. Charariatdung haigasu kamshat kabangmaira paliu tengkam gasu paliu lungli lu makge. Paliuniu chara kasabotu kachia, rangkang, tanagi, tatu khatdi tasingniu dambo ramengdung, sichiujiu ngao makbo, chiu makbo khatdi tadsi makbo dung situ kahumbo gasu mathakni makge. Sichiujiu paliuniu maitu kamshatbo, chamik thao kadatbo, npui npiu thiubo maksai ka agabo gasu lungli makge. Madukhaibo padum 10. Maza nai ariak majiuhan. Sibosai kamwangniu papon piubo kangambo maza katambo khat tinggen lamsu kiubo Iniu ngao-e. Papiga taki mali riang bamme, khatdi pajuse naimik kum, paphise chami puang kumme. Pabenga ariak majiuhan poi khatse lepad lujiu thinbamme. Paphi majat lamniu kadihga mawilam siniu duipuiga chap bamme. Duangkui kamarungbo khon kumjiu paniu senpadboga, tingsimbo khon chania siniu paokakge. Sichiujiu tingsimbo khon chania siniu dinbo situ Iniu raora kamsuboga, tinggen lamsu chakhon khatniu din-e. Tingsim khon chania siniu dinbose madan diang milo, chiudi raokhai tulo. Sibosai duipui nai kadihga chap bambo maza siniu paben majat lam khenkhang lujiu, tinggen, kadih, duipui khatdi sibo lungga bambo hinangtu damkhaibo, tingtheng tingtheng ringbambo Tingwang zan ganiu siangjiu din-e. Pating hai thenglak mide. Chiudi chaniabo maza siniu pagu makese mutkhai dasai, Tingwang niu pabangmai, phaimiu kakungmai, khuga din masuangkhai mibo pacham kasukbose kamkhai sune. Sibosai tinggen lam wakhon siniu akhuga npaojiu din-e. Nangniu tadlujiu duipui nai kadihga chap bambo maza khugasu lekhai bambo ariak majiuhan khoilulo. Iniu maza khuga mengjiu ariak majiuhan poinase atu pilo chiujiu kheng-e. Siga paniu akhuga din-e, khoilujiu tiululo. Haise nawan gara kha sune, chiudi namun gara makhuidui kumjiu hum sune. Sichiujiu Iniu ariak majiuhanse lulujiu tiulude. Amun gara makhuidui kum humme, chiudi awan gara kha-e. Sibosai kadihpiri pakhiangnaga, jat hinangga, chakhon hinangga, khatdi chawang hinangga Tingwang cham hai paoron sulo, chiujiu akhuga dinkhai bide.